सही छे, मुर्गी। ठीक है, सुनो। आ गया। मुकेश जी। बोल। मैं तो मुर्गो कोन बनाऊं, मुर्गो कैंसिल। अच्छा, अगर तने मुर्गी बननी पड़े जीसू, तो काई बनावेली? मैं थाने गंडकड़ो बनाऊं, कालो गंडकड़ो। गंडकड़ो? ऑब्जेक्शन माय लॉर्ड, हम गंडकड़ा में भी खुश हैं। लेकिन बेटी, तू हार गी तो तने भी काली गंडकड़ी बनाऊंला। और भाई, जीजी की सौगन, गंडकड़ी ने बहुत दुख देखनी पड़े छे। आधा घंटा तक। हे हमारा सांवरा, कोई जिंदगी में गंडकड़ी मत बना जे। अब देख, मैं गंडकड़ो बन गयो तो मैं कियां करूंला, अर तू गंडकड़ी बन गई तो तू कियां करेली? सुन ने। सुनाओ। मैं गंडकड़ो छूं मान ले जियां, तू गंडकड़ी, तो मैं तने देखर कियां करूंलो पहली? पहली तो जाता ही करेलो नखरे। और सुने, तने देखर करेलो फेर गंडकड़ो इयां। कियां? इन्हें हलाओ मत रे यार, गंडकड़ा को मौसम पकड़ जालो। डट जा। दूर। अरे या गंडकड़ी बनियां पाछे या कियां करेली रे? हैं? पोजीशन रेली कियां? समझ गा? हैं? अर ईं की आवाज कियां होली? समझ गा? वाह, ठीक है। गंडकड़ी बनाऊं तने काली, आजा। मुकेश जी। हाँ। गंडकड़ा भी कैंसिल। तो? मैं तो गंडकड़ा भी नहीं बनाऊं। तो काई बनावेली अब? अब तो मैं थाने बकरो बनाऊं। उर्रो थारी। बकरो बनावेली। बेटी, मैं भी तने बकरी बनाऊंलो। और तू कियां करेली और मैं कियां करूंला, सुन ले। मैं बकरो और तू बकरी, अंडी आ। पहले तो बकरी करेली इयां। पूंछड़ी होती है बकरी के अतरीक, है ना? अब बकरी करे इयां पहली भाई साहब, इयां ला ला। अर फेर बकरो आवेलो उंडी सू। 10-15 खोज एक आडी अर बकरी एक आडी। बकरी ने देखर बेटी को, वां सू उतरे, दूर सू करेलो इयां। सही छे, बकरो इयां करतो है। आ, आ, समझ गी? आजा। आई बात समझ में? या भी कैंसिल। यो भी कैंसिल? यो भी कैंसिल। तो? अब तो मैं थाने पता छ काई बनाऊं? तो? स्पेशल चीज बनाऊं। काई? बता द्यूं? कबूतर बनाऊं। यार, यार, नए नए कटो यार, ले ले रहा हो से। ठीक छ बेटी, मैं कबूतर और तू कबूतरी, तू करेली इयां, गुटर गूं, गुटर गूं, गुटर गूं, गुटर गूं। पर मैं क्या करूंला, पता छ? क्या करेला? कबत करूं, कबत करूं, कबत करूं। समझ गी? वाह, डिक्लेयर है भाई शर्त। आजा सेंटर में। अब मैं शुरू करूं छूं, फिर तू शुरू करीजे। कि मोहब्बत करने वाले आंखों ही आंखों में इशारा समझ लेते हैं। मोहब्बत करने वाले आंखों ही आंखों में इशारा समझ लेते हैं। दोस्तों, रोता तो आसमान भी है इस धरती के लिए, लोग उसे बरसात समझ लेते हैं, बरसात समझ लेते हैं। जोरदार तालियां अपना पे। ले ले। काई? ले ले। काई? लूणियो ले, लूणियो। और तो काई लेली? मुकेश जी। बोल। सुनो, मत छेड़ लड़की को। उर्रे थारी, मत ने छेड़ी की। छेड़ा? माता बहनाओ, ये मैंने छेड़े हो? छेड़ री छे न, देख लो। फालतू पापड़ियां में गवाही दे री छे। सुनो। हाँ। मुकेश जी, मत छेड़ लड़की को, पाप होगा। वाह वाह, तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो। सुनो। बोलो। मुकेश जी। हाँ, हाँ, सुन रहे हैं। मत छेड़ लड़की को, पाप होगा, एक दिन तू भी किसी लड़की का बाप होगा। ताली बजवा, देखां। बजाओ ताली। बंद कर दे। क्यों बंद कर दे? बाजी कोन। भगवान करे आपकी बात सच्ची हो। क्या बात। म्हारो भरतरी महाराज करे आपकी बात बिल्कुल राइट हो। और? और जो अब की बार बच्ची की कोशिश करे, वो अपनी ही बच्ची हो। जोरदार ताली अपना पे। बोल, कुण को चौको लाग्यो? म्हारो। थारो तो लागेलो। डोकरो होठां पे जीभ फेर रियो छे। मुकेश जी। काई मतलब कोन। सुनो। अरे, सुन, सुन। बकर गया, सुने। बकर गया। डोकरा ने मत छेड़े। क्यों? डोकरा ने कत्तई मत छेड़े तू। छेड़ दे तो? तो सुने। हाँ। मुकेश जी, किसी को तन्हाई ले डूबी, किसी को रुसवाई ले डूबी। वाह, वाह। किसी को तन्हाई ले डूबी, किसी को रुसवाई ले डूबी। डूबी। मदेरणा भी बुरा आदमी नहीं था, उसको भी भंवरी बाई ले डूबी। ताली बजवा, देखां। बजाओ ना लुगायो। हाँ, जो भी माता बहना प्रेम से बैठी हुई है, ताली बजाई, एक बार हाथ खड़ा करो, देखां कुण कुण ताली बजाई। हाँ, बिल्कुल नहीं, सत्य आत्मा से बजाओ, हाँ, जो भी बजाई आदमी एक बार सारी बजाई। कैमरा वाला थांके फोटो खींची एक बार। हाँ, एक बार हाथ तो खड़ा करो। हाँ, थे जाणो मदेरणो कुण छो? भंवरी बाई कोई जाणो छो कि? जाने से, जाने से। ए काकी, ए भंवरी बाई जाणे छे कि तू? जाने। मदेरणो कुण छो? डोकरी के दा बल्ला बाप का डे बत्ती दे आदि को ना। म्हारी बात सुने। सुनाओ। तू काई बोली, किसी को तन्हाई, किसी को बेवफाई ले डूबी। ले डूबी। मदेरणा बुरा नहीं था, उसको भंवरी बाई ले डूबी। जी। Objection, my lord. क्यों? ईंट का जवाब भाटा से हम देंगे। दो। हम देंगे ईंट का जवाब भाटा से। दो ना। के भंवरी बाई भी खूब बन के डोलती थी हसीना। अच्छा। भंवरी बाई भी खूब बन के डोलती थी हसीना, जद मदेरणा के पाने पड़ी तो निकाल दिया पसीना। जोरदार ताली अपना पे। देख। काई देखूं? ताली देख, और तू काई देखेली, जीत आपणी हो री छे। अच्छा। चढ़ाओ इन्हें, काई काई बनार अठे छोड़ दूंला। सुनो मुकेश जी, चांदनी चांद से होती है, सितारों से नहीं। अबार ट्यूबलाइटा से हो री है। अरे चौड़े जार देखो। हाँ, बोल। सुनो, चांदनी चांद से होती है, सितारों से नहीं। मुकेश जी। हाँ। मोहब्बत एक से होती है, हजारों से नहीं। बजाओ ताली। मोटेरा सो गमछा का। रुको, बंद करो। क्यों? कि चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा? चांदनी चांद से होगी तो सितारों का क्या होगा? और मोहब्बत ये एक से होगी तो इन बैठे हुए कंवारों का क्या होगा? सुनो। बोल। कि ऐ खुदा। ए रे उदा, आजा। अरे उदा नहीं, खुदा, भगवान, गॉड। ओ भाई, डोकरा ने बुला री छे। कि ऐ खुदा, इन सूखे हुए अंगूरों को पानी दे दे। ऐ खुदा, इन सूखे हुए अंगूरों को पानी दे दे। और काजल के लिए, काजल के लिए उन अंकल जी को पल भर की जवानी दे दे। हाँ भाई, डोकरा ने जवानी दे दे, फेर मगर नौजवानों काई हेलो रे? हैं? नौजवान तो जवान ही छे। के फूल ही रोडों पे खिले तो बागों का क्या होगा? वाह, वाह। के फूल ही रोडों पे खिले तो बागों का क्या होगा? और इन बुड्ढों में जवानी आ गई तो नौजवानों का क्या होगा? ताली बजाओ नौजवान साथी, अपने फेवर में सारा मामला। मुकेश जी। हाँ। मैं कह रही हूँ, आप हारोगे। नहीं हारे, हम लुगाइयां सू थोड़ी हारते हैं। हारेगा आज तो। मां डोकरो कियो छो, छोरा कोई सू हार जे मत। बोले, छोरा सू हार जाजे। बोले, मुक्का थापा खार घर आ जाजे, पण लुगाइयां हार जे मत बिल्कुल भी। मुकेश जी। बोल। आज तो लुगायां सू हारेगा। बता दे। तो सुनो। बोल। जो काम म्हे लुगायां करां, हाँ। थारा मोट्यार, हाँ। और थे, हाँ। सात जन्म में को कर सको। कर सकां। काई कर सको? थे काई काई कर ल्यो? तो सुनो। बोलो। म्हे लुगायां, हाँ। रोटा बनावां, रोटा। थे रोट्या बनावो। हाँ। म्हे बाटिया बनावां, बाटिया। म्हे सब्जी बनावां। म्हे सब्जी बनावां। म्हे बर्तन धोवां। म्हे ही धो ल्यां। म्हे कपड़ा धोवां। म्हे भी धो ल्यां। म्हे पोछो लगावां। लगा ल्यां। म्हे टू व्हीलर चलावां। चला ल्यां। फोर व्हीलर चलावां। चला ल्यां। एरोप्लेन चलावां। चला ल्यां। देश में राज करां। कर ल्यां। छोरा छोरी पैदा करां। कर ल्यां। नहीं। करो, करो। अजी करो। हार का बन जाऊं मुर्गो। यो काम ना हो सके। जयपुर का एसएमएस में भर्ती होणो पड़लो, अगर इकी कोशिश भी करी तो। सही है ना बात? क्योंकि भगवान आपने जन्म सु कूं की बंद कर मेली ए। यो सिस्टम म्हान कोन दियो। अच्छा। हैं? बात है लुगायां दे घाघरो। ये बे भाई साहब, राजस्थान की खासियत है, गांव की औरतें क्या पहनती है? घाघरा। और सिटी की औरतें क्या पहनती है? साड़ी। पेटीकोट, बिल्कुल पेटीकोट। पेटीकोट कितना मीटर को आवे है? 2.5 मीटर को। 2.5 मीटर को, अटिया। गांव की लुगाइयां घाघरो पेरे। तू काई बोली बार लास्ट में? काई बोली, छोरा छोरी पैदा कर ल्यां। छोरा छोरी पैदा कर ले। हाँ। यो काम तो म्हांका हो कोनी, पण जो काम म्हांका मोट्यार कर सके, हाँ। वो थांकी लुगाइयां सु ने हो। जाओ जी, हवा आबा द्यो। चलाओ, कर लेगी रे। सब कर सकां म्हे। आपां करे जे कर लेगी ये। कर ल्यां। देख मान। कर ल्यां। देख, टक्कर मत ले, हार जाली। मैं हारती नहीं। तन्ने पतो छे के मोट्यारां सु टक्कर लेवा की कतरी बड़ी सजा छे? थाने पतो छे लुगायां सु टक्कर लेवा की कतरी बड़ी सजा छे? क तू बता पहली। 6 महीना की जेल, हाँ। और 500 रुपया जुर्मानो। 500 रुपया जुर्मानो और 6 महीना जेल। जी। 6 महीना भी जेल रह ल्यांला और 500 रुपया भी दे देला, लेकिन टक्कर तो ल्यांला। टक्कर तो ल्यांला। अच्छा। और पतो छे के तू म्हासू टक्कर ले ली तो काई दिक्कत है जाली? काई? जे मान ले थारी गाड़ी अठी हूं आ री। आ री। म्हारो ट्रैक्टर अठी सु जा रियो। जा रियो। ट्रैक्टर यानी मैं। गाड़ी यानी तू। थारी गाड़ी अठी हूं आ री, म्हारो ट्रैक्टर अठी हूं जा रियो। जा रियो। म्हारा ट्रैक्टर को हल को फाल्यो, थ्रो की हिड़ गयो। थारी गाड़ी के थ्रो की हिड़ गयो। थारी गाड़ी को अलाइनमेंट खराब। थारी गाड़ी क्यां चाली? क्यां चाली? बताऊं तने? बता। इकी गाड़ी की पोजीशन चेंज हो जाए, गाड़ी चाली यां। सही है ना भाई? इकी गाड़ी ने सजा मिले डायरेक्ट 9 महीना की। 1 महीना को रेस्ट, 6000 रुपया नगद। मैं तो हाथ ही नेड़ा में डॉक्टर ले जाऊँ। अटिया। अब बताऊं तने? हाँ। जो मोट्यार कर सके, थे ना कर सको। हम सब कुछ कर सकते हैं। कर सकते हो? जी। मान दे, कौन करनी? कर सकते हैं। म्हांका मोट्यार किसान आदमी खेती को काम करे तो ट्रैक्टर चला ले। म्हे भी चलावां। ट्रैक्टर में गेर कतरा आवे? दो। हट। आधा ने खागी बावली, ट्रैक्टर में ढाई गेर आवे छे। ढाई? हाँ, पूछ कुण कुण सो। कुण कुण सा? एक तो थ्रेसर को गेर। याद कर लियो रे। एक थ्रेसर को गेर। हाँ जी। एक बीच में वो बड़ो गेर। अर उबी की एक साइड में आता है, छोटका लल्लू गेर। बिया ने ढाई गेर। हाँ। म्हे ट्रक चलावां। म्हे भी चलावां। म्हे साउंड चला ल्यां। म्हे भी चला ल्यां। म्हे ऊंट गाड़ी चला ल्यां। म्हे भी चला ल्यां। म्हे गिंडगड़ा गाड़ी चला ल्यां। म्हे भी चला ल्यां। म्हे गिंडगड़ो भगा ल्यां। म्हे भी भगा द्यां। क्यां भगाई? ये दुर्रा, दुर्रा, दुर्रा। इयां कोने भागे गिंडगड़ो। क्यों? गिंडगड़ा का के पेट्रोल को फूंभो लगाणी पड़े छे नीचे, जद भागे छे। म्हारी बात सुन। हाँ। म्हांका मोट्यार ऊंट गाड़ी चला ले। म्हे भी चला ल्यां। चील गाड़ी चला ले। म्हे भी चला ल्यां। बैल गाड़ी चला ले। म्हे भी चला ल्यां। सब काम कर ले, मतलब। जी। म्हांका मोट्यार पुलिस के मैं बंदूक चला ले। अजी, म्हे भी चलावां। म्हांका मोट्यार खड़ा खड़ा पेशाब भी कर ले। हाँ, बजाओ ताली जोरदार, आपको भाई जीतगो 75 वोटां सु। सुगले सुगले काम नहीं करते हम। सुगले नहीं, अब तू जयकारा मा जा बली। देखो। हाँ, लेडीज फर्स्ट। माता बहनाओ, नींद आ री छे के? यहाँ तो हार गई। और देख, अब की बार जयकारा में हार गई। हाँ। तो मेरो ताऊ बैठो देख, वो सामने बिना दांता को। काई करोगो ताऊ? बिकन नाता जाणो पड़ेगो। कुन्ने? तन्ने। म्हारी जतरी बड़ी तो बेटी होगी। नहीं तो बेटी तो तने थोड़ी मान रियो वा। तो मैंने मान लेसी। तन तो लाड करबा में राखेगो। हाँ ने? बुला जयकार। तो सुनो जयकारो। माता बहनाओ, एक बार जोर जैकारो, बोल भरतरी बाबा को। भरतरी महाराज म्हांका डिपार्टमेंट में आवे, पिंगला को बुला। पिंगला को? हाँ, राणी पिंगला को बुला ले, कोई माता जी को बुला दे। और अब की बार इसका डांस और मेरा भी डांस हो जाए दिया भाई साहब, मैं भी बुरो को नाचूं। और भाई माता बहनाओ, एक बार जोर जैकारो। साउंड वाले भैया से निवेदन है, कोई के मोबाइल में ले लूण्यो ले गाणो हो तो लगा दीजो, ले फोटो ले लगा दीजो। माता बहनाओ, डाउनलोड करके एक बार जोर जैकारो। चौथ माता को बुला दूं? हाँ, बुला दो। है ने? मानो छो चौथ माता ने, मानो छो ने? एक बार जोर जैकारो, बोलो चौथ माता की। बस। छोराओ, आप आपका खड़ा कर लो। काई? हाथ, हाथ। हाँ। जी का हाथ ना हो तो पड़ोसी को खड़ा कर ल्यो। काई? हाथ। बोलो सच्चे दरबार की। थैंक यू पटपट गुड मिंगनी। अब आपके बीच में काजल जी और मेरा थोड़ा सा